Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 10. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo maˇ loꞈ la leh, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hk'aˇ lo ca taˆ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw hk'awˇ chaw naˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve yoˬ. Yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh, yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ sheh tawˆ-e ve yoˬ. Yawˇ ve yawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh tawˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo yawˇ k'ai leh, yawˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui maˇ shiˍ daꞈ ve chaw hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aˇ suh yawˇ hui maˇ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hpaw-e ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, tawˇ paˍ haˉ chi yawˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ yoˬ. Ngaˬ maˇ laˬ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ hk'a laˬ peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw hk'awˇ chaw naˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na. Ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te leh, k'aˆ caˇ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chaw hk'awˇ lehˬ, hk'awˇ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ leh, yawˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, veˬ laˬ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh hpaw-e ve yoˬ. Veˬ oˇ ve lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cheꞈ leh hpaˆ daꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ leh, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi ve pa taw, yawˇ hpaw-e ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ htawˇ Awˬ pa htaꞈ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ. Yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a ca shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ g'a tuˬ, a shaꞈ tanˇ piˇ ve pa taw, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hiˉ yuˬ maˇ luˬ yuˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tanˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ ve kanˇ paˆ leh k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ geh cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ peuˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ neˇ geh leh g'uˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui na ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Neˇ lehˬ mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ g'a tuˬ laˇ? tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve pawehˇ te chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Sawˉlaꞈmonˍ ve konˇ caˉ lo te toˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'a caw zuhˇ chehˇ taˍ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ hk'aˬ maw maw te laˇ tuˬ ve le? Nawˬ Hkriꞈ hpehꞈ tehꞈ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hto la-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ k'oˆ laˇ peuˬ ve kaꞈ nawˬ hui maˇ yonˍ. Ngaˬ Awˬ pa ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve pa taw, nawˬ hui maˇ yonˍ. Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ hui ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ. A shu kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ lu yuˬ maˇ g'a. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve yoˬ. A shu kaꞈ Awˬ pa ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ lu yuˬ maˇ g'a. Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ baˬ tuˬ ve haˉ pui shiˍ k'awꞈ g'awˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ Awˬ pa lo tawˆ la ve daꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haˉ pui baˬ tehꞈ te ve le? tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ daꞈ ve kanˉ te ve pa taw, nawˬ htaꞈ haˉ pui baˬ tehꞈ te ve maˇ heˆ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve pa taw, baˬ tehꞈ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha hk'e nawˬ te ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui ve awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve maˇ heˆ laˇ? G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ hpaˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ maˇ hpehꞈ. Hk'e te k'o, Awˬ pa daꞈ piˇ kehˬ piˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve leh laˇ? Ngaˬ Awˬ pa ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ te ve k'o, ngaˬ htaꞈ taˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ te ve k'o, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ yonˍ htawˇ, ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ. Oˇ hk'e yonˍ ve k'o, Awˬ pa ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ lehˬ Awˬ pa awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, nawˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpeh yuˬ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, yawˇ yawˇ hui ve laꞈ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Yoˇhanˬ awˬ lawˉ peuˬ baˆtiˆsaˬ piˇ ve teˇ kaˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma coˇ paˉ lo yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ yawˇ geh lo laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Yoˇhanˬ lehˬ awˬ heˆ teꞈ chiˉ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ awˬ lawn Yoˇhanˬ hk'a k'oˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ cawˇ tehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chaw laiˉ g'aˇ yawˇ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ.